ສະບາຍດີຫຼານນ້ອຍທຸກຄົນ, ສຸກສັນວັນຊະບາໂຕ. ມື້ນີ້ສາວຄູມີເລື່ອງຢາກຈະເລົ່າໃຫ້ຫຼານນ້ອຍທຸກຄົນຟັງ, ແຕ່ກ່ອນຈະໄປຟັງນັ້ນ, ໃຫ້ເຮົາມາອະທິຖານນຳກັນກ່ອນເນາະ. ສັນລະເສີນພະເຈົ້າພະບິດາ, ຂອບຄຸນພະອົງສຳລັບຄວາມຮັກ, ຄວາມເມດຕາ ແລະ ການໄຖ່ບາບ. ພະເຈົ້າພະບິດາເອີຍ, ໃນຂະນະນີ້ພວກລູກກຳລັງຈະສຶກສາພະຄຳຂອງພະອົງ, ກໍຂໍພະເຈົ້າອວຍພອນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຂົ້າໃຈໃນພະຄຳຂອງພະອົງດ້ວຍ. ພວກລູກອະທິຖານດ້ວຍຄວາມເຊື່ອໃນພະນາມພະເຢຊູຄຣິສເຈົ້າ. ອາເມນ. ແລະ ເລື່ອງທີ່ສາວຄູຈະເລົ່າໃນມື້ນີ້ມີຊື່ວ່າ ເຂົ້າດີ ແລະ ເຂົ້ານົກ. ພະເຢຊູໄດ້ກ່າວຄຳອຸປະມາເລື່ອງໜຶ່ງສູ່ພວກເຂົາຟັງວ່າ, ລາຊະອານາຈັກສະຫວັນກໍປຽບເໝືອນຄົນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ຫວ່ານພືດໃນນາຂອງຕົນ. ໃນຂະນະທີ່ທຸກຄົນນອນຫຼັບຢູ່ນັ້ນ, ສັດຕູຂອງຜູ້ນັ້ນກໍມາຫວ່ານເຂົ້ານົກໃສ່ທ່າມກາງເຂົ້າດີ ແລ້ວກໍໜີໄປ. ເມື່ອເຂົ້າດີງອກໃຫຍ່ຂຶ້ນເປັນຮວງເຂົ້າແລ້ວ, ເຂົ້ານົກກໍໃຫຍ່ຂຶ້ນນຳກັນ. ພວກຜູ້ຮັບໃຊ້ຂອງຊາຍຄົນນັ້ນຈຶ່ງມາຫາ ແລະ ເວົ້າວ່າ, ນາຍເອີຍ, ທ່ານໄດ້ຫວ່ານເຂົ້າດີໃນນາຂອງທ່ານບໍ່ແມ່ນບໍ? ແລ້ວເຂົ້ານົກນັ້ນມາແຕ່ໃສ? ຝ່າຍນາຍໄດ້ຕອບວ່າ, ນີ້ແມ່ນສັດຕູເປັນຜູ້ເຮັດ. ພວກຜູ້ຮັບໃຊ້ຈຶ່ງຖາມນາຍວ່າ, ທ່ານຕ້ອງການໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍຫຼົກເຂົ້ານົກຖິ້ມບໍ? ນາຍຕອບວ່າ, ບໍ່, ເພາະຂະນະທີ່ຫຼົກເຂົ້ານົກຖິ້ມນັ້ນ, ພວກເຈົ້າອາດຫຼົກເຂົ້າດີກໍເປັນໄດ້, ປະໃຫ້ມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນນຳກັນ, ຈົນກວ່າເຖິງລະດູເກັບກ່ຽວແລ້ວ, ເຮົາກໍຈະສັ່ງໃຫ້ພວກຄົນງານເກັບກ່ຽວເຂົ້ານົກກ່ອນ, ໂຮມເປັນມັດ ແລະ ເຜົາໄຟ ຖິ້ມ. ສ່ວນເຂົ້າດີນັ້ນໃຫ້ໂຮມໄວ້ໃສ່ເລົ້າຂອງເຮົາ. ເລື່ອງນີ້ສອນໃຫ້ເຮົາເຫັນເຖິງຄວາມໝາຍຄື, ຜູ້ຫວ່ານເຂົ້າດີແມ່ນບຸດມະນຸດ, ນາແມ່ນໂລກ, ເຂົ້າດີແມ່ນປະຊາຊົນຂອງພະເຈົ້າ, ຜູ້ເກັບກ່ຽວແມ່ນທູດສະຫວັນ. ສັດຕູຜູ້ຫວ່ານເຂົ້ານົກແມ່ນມານຮ້າຍ, ເຂົ້ານົກແມ່ນປະຊາຊົນຂອງມານຊົ່ວຮ້າຍ, ລະດູເກັບກ່ຽວແມ່ນ ການສິ້ນສຸດຂອງໂລກ. ແລະ ຂໍ້ພະຄຳພີຂອງພວກເຮົາໃນມື້ນີ້ຄື, ເຂົ້ານົກຖືກກວາດເອົາໄປເຜົາໃສ່ໄຟຢ່າງໃດ, ການສິ້ນສຸດຂອງໂລກກໍຈະເປັນຢ່າງນັ້ນ, ແລ້ວພວກທີ່ຊອບທຳກໍຈະຮຸ່ງເຮືອງດັ່ງດວງຕາເວັນໃນລາຊະອານາຈັກແຫ່ງພະບິດາຂອງພວກເຂົາ. ມັດທາຍ ບົດທີ 13 ຂໍ້ 40 ແລະ 43. ແລ້ວເຈີກັນໃໝ່ໃນວັນຊະບາໂຕໜ້າ. ຂໍພະເຈົ້າອວຍພອນຫຼານນະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.